Ол үстүнде бар, алдын алыр шектерин берип сор. Кумгок калааш кырдыгын. Аңаа, да. Ийе, бо турабы? Ийе, бо, ийе, алдын Моолга чемпион оңордум, бо сөйгү, акырды, бүдүрелди, 13 хүрежин чок кылган, сөйгү. Өшкө сөйгүн алган. Ийе, ийе, ийе. Элден көрей, өшкө чемпион, ак башыда 13 чемпион, сөйгү хүреш турган. Моолга ийи бар. Мөңгүн. Чугаалап көрүңерем, чүве. Ону мен музейиң тудуп көрдүм. Чугула шуган мыгылы алган бо. Бо Кыргызстанның президентизи, оон Казахстанның, ол черден акылдың кирип турган Турцияның президентизи, ол чон бо. Абсолютный. Чүл ол, баш президентизи. Ынча бо. Азия дептиң, Азия, Ганга чогунар болбаза, Азияда эвес, чүү дээр бис? Түрк чоннарының. Түрк чоннарының деп билген. Түрк дээр бис, Иран, Турция, Казахстан, Узбекистан, мында Казахстан, Казахстан, Узбекистан, Узбекистан, ишан ана кичиктилер чүдө азы. Ол. Эки дээр бис. Соруста Кыргызстан четпештиң, бистиң деп тускан кижи болуп турар. Великие игры, Всемирные игры в вращении катыжып болуп турар. Мында Моолга чиген дээрге, дээрге Моолга хүрешкеннер дээрге. Бис ендирде дээш, бис маа тарап турар, университеттен айтырып, мындыже келген, бир биеде бар, 13 хүреш бар болуп турар. Ага. 13 хүрешке ийи чурттан чаңгыс кижи киржи келди. Ага. Үстелинде болду, үш кижи апаар болуп турган, дээштиң бо сайын белек, Айдың, Мерген али дээске, үжелдей чүдаа чаңгыс аңак хүрешке хүрежир эвелиг болупту. Ошол аңакы бир кандыг чер дээске. Россия, Америкада хөй бир регионнарлыг болду. Бир регион бирине бир мөңгүн ийип болур, мынча кылып каан чүве, берип каан чүве. Даже после шыраар мурду, буну Красноярский черде хапкан. Болду, көбей хүрешке салырыска Мерген деме, ол Айдың ийизи бар болган. Он чейрек бес биштиң ийи кижиис, дем 13 номер, 11 апарган. Ийе. Оон соонда моол хүрешке хүрешкен Айдың-даа, моол хүрешке хүрешкен. База үжелеп янып беш аңгыс турдум, яза адам мынча Айдың үш-дөртке артып калды. Оон мен Моолдуң бир аткы кайнак чаай аттан үш-дөрт кылган чын элерге ийип. Казактар чын болду, шупту чеди-сес сөзү хүрештиң. Ийе, ийе. Айдың ам ол хүрештен ийизин жеме, маас бирээрине мөңгүн ам үш. Үш. Билер мен аны. Бо дээрге. Ам дээрге. Күнде кеш правилерин ап берген, ана бакка бакка жан көрүп алгаш. Кажан Шыжан. Өшкеннерде, ийе, жан көзү эдей билес турдун. Ана ходу ол черин көрүп болуш, мынча тур канча каалдыр, калдым да калдымас бе дейден, ян эги дейди. Олтор кыдыны көрүп койдун, омчу болуш. Турмун Ожок кызын. Көрүп, салып болур бе? Чаңа солу бакка болуп, сон салырга хей дейш. Чаңа солу салып кылаарын бакка, соон бир холун кылып салган. Ийе, ийе. Ынчап тапкан боор. Ында хүрешке чоокшулап, ийе, келди. Ынча чорду, ийе. Ынчап баарга, ам дем Иран арган, дем бизин орустап тайылбырлап турар. Дем бизин тап битип турар, билбейн, битиңе кирип ол дем биле болду. Ошол ага дөндү мана айдым, дем ага просто. Ам дем бизин бар, дем билбейн, омостун дыл болду, бир ам боштаган ян тайылбырлап турар. Ийе, ындыг, ийе. Там да биске чок, ийе, бо орустап тайылбырлап турар. Ынчан бизин ояшып дөндү мана ага деп кончуду беш. Ийе, ийе. Деп турар, ага ян. Чалап ааспын, бистиң ол эже бистиң догу рейстерде канчап чогуп чыккаш, эле аар киирер болду эки. Мындыг-дыр, ийе. Ошуларны чугаалап, кандыг алган көрүп, бис киирип аар деп, бистиң ам тыва хүреш, өске хүреште-даа чок, тыва хүрешке эмин бир тыва ол демей-ле, чемпиону үнүп кээр. Туруп дээринде. Мында улуг көрбейн-дир болгаштың, бу чааннар көрбейн-дир болгаштың. Ара эпчүршээ-даа ужуткан. Азы эки улуг шыгырып билдирсин. Эки. Улус төгүн шиелер. Анан жана бир жылзы ынчан улуг чурт көрмениң өзээ, кол найысылалы, кол чери болза Куба деп төрөр болуптар. Кол молдуг Тываның деп төрезин. Формажында да бир жылзы. Иштинде болза эң өзек чон-дур деп чүвени база көргүзүп баар болур. Ол чыгызыдык ол чедишкен, ол дээрге кол калды. Мээң ышкын менен чурттар бажарының мурнунда силерге четтирдим берет. Эрхейдер деп чүвени база көргүзүп. Харын хойлу дурумда канчаар бис, база харын федерацияда баштап чугаалажып көрүп узун азайтын. Оларның алдындан кылган чедиишкини оларныы бектен. Бек бери ол дээрге кол чедиишкини. Ол эйдер ана шушам. Эрхейдер. Бучаңыз атын бе? Дээрин бөлүнген деп шону. Видеодан арызын бир жолдан Иен бир шын янча жотказын деп отур. Бу да оюну теле божоннар шуккорну ойнап тур. Ынды. Ынды остан ол оюну жерге турган, ана оюнга турган, ана, ийе, ла. Дакты башы есть, абан да. Ол да ол. Акан алгы мен көзөт кийин кол калын чоң деди. Ол чартыылар ындыг оннаар бижээни кушчу. Кашпагай бо оюн дээри биске база турган дээни, ол турган болган. Турган, турган. Турган дээни. Чүге дээрге бис ат чок чеги. Ийе, не бери бистиң ана төөгүвүс. Аны көйдү дейди, ол шеге. Шын. Электин жол көрүшү Улан ышкын Электин бир жолу. Ол да шын, тагы. Шын, шын, шын. Нама, аты да кээ жок көрүлдү, топта да аласың жок. Шын, шын. Ол да карашайын көрдү, ол жан бээр болуп кан. Камчат турган электин көзүн акын хүреш болур деши. Ону жок деши, жол жедер да, рап болур. Шын, шын. Шын, шын. Кашпагай жара жаппады. Кашпагай жара жаппады. Шынап экиредер. Аттың анаа жанат киирген. Кожумак утказы көктү. Ийе, пайда. Бодуң шалкама жүгер жолап бери. Жокпоз олдук олар ошон алды орун дижик. Ам жанат бери олду азырыс апар жанта көрүл. Не хамаарылгазы көрзелери поинчну утка солмай жок. Тыка каш.